สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มื้อนี้วันที่ 3 มิถุนายน 2568 พาพี่น้องมายามนา เวลาบ่ายโมงครับ บ่ายโมงกว่าๆ เกือบสิมาถึงบ่ายสองแล้วล่ะครับพี่น้อง ในบรรยากาศฟ้าแจ่มแดดแจ่มครับ แต่ว่าเมฆอยากหลายจักหน่อย แต่ก็บ่ค่อยบด ถือว่ามื้อนี้แดดร้อนครับ มื้อนี้แดดร้อนเป็นพิเศษครับ พาพี่น้องมานามื้อนี้ก็ภารกิจสำคัญ ของการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาประจำปี 2568 ครับพี่น้อง นั่นคือการหว่านข้าว ลงมือแล้วครับพี่น้อง หว่านข้าว ตอนนี้รถไถเพิ่นกำลังใส่โรตารี่ปั่นอยู่แปลงข้าวเหนียว อยู่แปลงข้าวเหนียว แปลงข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้วครับ แปลงข้าวเจ้าเรียบร้อยแล้ว การหว่านข้าวปีนี้ครับ ข้าวเจ้า ปีนี้ใส่ข้าวหอมสยาม ข้าวเจ้าหอมสยามครับพี่น้อง ปีที่แล้วใส่ข้าวหอมมะลิ 105 เป็นโรคเป็นภัย เป็นโรคใบไหม้ครับพี่น้อง ปวดหัวพอสมควร แก้ปัญหาโดยการเอาปูนขาวผสมน้ำมาฉีดพ่น ก็แก้ขึ้นมาได้ประมาณ 70 เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ได้พอมีข้าวกินจักหน่อยอยู่ พอมีข้าวกินอยู่นะครับ เลยแก้ปัญหาในการบ่ให้เป็นโรคใบไหม้คือเก่านะครับ ถามผู้รู้ สืบค้นในโซเชียล ในเว็บไซต์ต่างๆ เพิ่นก็บอกว่ามีพันธุ์ข้าว พันธุ์หนึ่ง มีความแข็งแรงทนทานต่อโรคใบไหม้ นั่นคือข้าวเจ้าหอมสยาม พะนะว่า ข้าวเจ้าหอมสยาม ได้มาแล้วครับพี่น้อง ปีนี้เลยได้นำข้าวเจ้าหอมสยามมาหว่านครับปีนี้ มาหว่าน ส่วนข้าวเหนียว ข้าวเหนียวที่รถไถกำลังโรตารี่ปั่นอยู่นั่นครับ ก็ใส่พันธุ์เก่าครับ ข้าวเหนียวน่าน 59 ข้าวเตี้ย น่าน 59 ใส่พันธุ์เก่า พันธุ์นี้ใส่มา 2-3 ปีแล้ว ผลผลิตถือว่า ดีเยี่ยมนะครับ บ่เป็นโรคใบไหม้ บ่เป็นโรคใบไหม้นะครับ น้ำน้อยส่ำใดส่ำหนึ่งก็อยู่ได้ อยู่ได้นะ ผลผลิตก็ถือว่าได้ดีพอสมควร ขอให้มีน้ำจักหน่อยนะครับ ปีที่แล้วถือว่าน้ำน้อย ก็ยังพอได้ ได้พอกินอยู่ ได้พอกินอยู่ครับ นะ นั่นคือข้าวเหนียวน่าน 59 พี่น้อง การหว่านข้าวปีนี้ก็เฮ็ดแปลกกว่าเก่าครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ก่อนนั้นก็ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวเพียวๆ อย่างเดียว ปีนี้เกิดความคิดใหม่ เกิดการศึกษาข้อมูล ของผู้ทรงภูมิทรงความรู้ที่เฮ็ดมาแล้ว ว่าวิธีการที่สิให้หว่านข้าวแบบมันบ่ถี่จนเกินไป ให้นำเมล็ดถั่วเขียวมาผสม แล้วก็หว่านข้าว ในหนึ่งกำมือนี่มันสิมีทั้งถั่วเขียว มีทั้งเมล็ดพันธุ์ข้าว หว่านออกไปมันก็สิเฮ็ดให้ข้าวบ่ถี่จนเกินไป พะนะว่า อันนี้ก็เอามาลองเบิ่งครับพี่น้อง เอามาลองเบิ่ง เลยทีแรกก็ตั้งใจว่าสิใส่เฉพาะผสมกับข้าวเจ้าหอมสยาม แต่สุดท้ายแม่บ้านก็เอาใส่ข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวน่าน 59 นำ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใดล่ะครับ เพราะว่าถั่วเขียวก็ค่อนข้างสิแพง อัตราส่วนปกติมันควรสิเคิ่งต่อเคิ่งนะครับ ผู้มีประสบการณ์บางคนเพิ่นก็บอกว่า พันธุ์ข้าว 7 กิโลกรัมนี่ ต้องใส่ถั่วเขียวประมาณ 10 กิโลกรัม พะนะว่า นะครับ ซึ่งมาเอามาลองมื้อนี้ก็บ่ได้ขนาดนั้นล่ะครับ บ่ได้ขนาดนั้น บ่ได้อัตราส่วนขนาดเพิ่นว่านะครับ นะ ถั่วเขียวก็ค่อนข้างสิแพง ก็มาผสมกันในอัตราส่วนที่ว่าพอสมควรนะครับ พอสมควร นะ แต่ว่าผมเบิ่งแล้วก็ มันก็อยู่กับมือเฮาล่ะ ในการหว่านถี่ หว่านห่าง มื้อนี้เป็นความโชคดีก็คือว่ามาหว่านยามกลางเว็นครับ มาหว่านขณะที่แดดยังจ้า เหลียวเห็นเม็ดข้าวอยู่ว่าเม็ดข้าวลงมานี่มันหนา มันถี่ส่ำใด มันถี่มันห่างส่ำใด มันเหลียวเห็นนะครับ สำหรับแรงงานมื้อนี้ครับ แรงงานที่มาซอยหว่านข้าวมื้อนี้ก็มีอยู่สี่คนนะครับ นอกจากผม พ่อใหญ่วีเองก็มีแม่เจ้าเฮือน ผู้จัดการนานะครับ ตามด้วยลูกสาว แรงงานคนที่สามก็ลูกสาว คนที่สี่ก็น้าสาว เพิ่นมาซอยหว่านอยู่ไฮ่หนึ่งนะครับ นาผมมันก็บ่หลายหรอกครับ นะ แค่ประมาณ 3 ไร่กว่า 4 ไร่นี่ล่ะนะครับ นะ ก็มื้อนี้ก็มีแรงงานมาสี่คนนะครับ นะ ขยันขันแข็งเรียบร้อยครับ หว่านบ่ถึงกับว่าเมื่อยหรอกนะครับ พอเหงื่อออกจักหน่อยก็แล้วพอดีนะครับ ตอนนี้ก็รถไถกำลังใส่โรตารี่ปั่นแปลงข้าวเหนียวครับ ตอนนี้แปลงข้าวเหนียวอยู่ครับพี่น้อง แปลงข้าวเหนียวนี่ มีอยู่กี่ตานี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกตา หกไฮ่ครับพี่น้อง แปลงที่รถกำลังปั่นอยู่นี่ก็ถือว่าข้าวสิงามเด้อพี่น้อง มันอยู่ใกล้หนทาง น้ำสิลงนี่จักหน่อยนะครับ ข้าวสิค่อยงามกว่าหมู่ งามกว่าหมู่ แต่ว่าปีกายนี่หญ้าก็หลายกว่าหมู่คือกัน นะ เอาครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมายามไฮ่ยามนา ฝากความคิดฮอดคิดถึง ถึงพี่น้อง อยู่ใกล้อยู่ไกลสู่คู่สู่คนนะครับ เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาก็ให้กำลังใจเด้อนะครับ ให้กำลังใจ ได้เข้าเต็มเล้า ได้เข้าล้นเล้า นะ ขางเล้าเอ็นกลางพุ้นล่ะครับพี่น้องครับ นะ เอามื้อนี้พบปะพี่น้องส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บ อยู่แซ่บกินนัว สู่คู่สู่คนครับ สบายดีครับ สวัสดี ครับ ถ่ายแล้ว